C'est pour la famille, hein. Pour la famille ? Oui, oui. Ah, é toultan ou kuizine konmsa kan la sérémoni ? Ben oui, oui. Ah. Sé in métié oubien sé in pasion ? C'est une passion. Pasion. Sé in kordon blé alor, hein ? Oui. Mé son kordon lé pa blé, regard. Hein ? É apré, madam la osi kuizine ? Oui. Oui, bien souvan. Ah. Bien souvan ? Avèk gran sérémoni. Ah bon ? É a shak foi kan na in sérémoni konmsa, demoun i apèl azot osi ? Nou donn in koudmin. Donn in koudmin. Nou èd tout le monde. Ah, i paré ke kan na in sérémoni konmsa la, hein, la kuizine lé trè inportan. Ah. Oui. Oui. Parske fo kan demoun i sava, li lé kontan. Li manz bien, li lé kontan, li ariv kontan, li repar kontan. Voilà, alor, la bon. Donk, bann kuizinié konm zot la, hein, i rézèrv lontan, lontan an avans. I fo pa ke le jour ou doi fé la kuizine, zot lé pa la. Ah non. Mé ou fé karèm. Ou fé karèm. Ou fé karèm. Oui. Ou fé karèm. Oui, bon, mé si li vien pa la. Si i ariv in inkonvénian, in mor, in malèr, ben, li vien pa. Ouais. Li vien pa. Hein, é apré le manzé pa parèy osi, si zot i vien pa. Ah, ben. Parske demoun i vien sérémoni la, kan li vien la, li vien osi pou manzé, li. Oui. Li vien pou sérémoni, mé li vien osi pou manzé. Bien sûr. Hein, i fo pa li mank in pé de sèl dedan, i fo ke tout lé bon. Bien sûr. Hein, i fo fé avèk amour. Avec beaucoup de bonté, beaucoup d'amour. Ouais. Hein, hein. I fo ke lé zan i aprési. Hein, hein. I félisit anou kan i par, i di, ben, nou la bien manzé, le manzé lété trè bon. Sé bon. É koman sa se fé ke manzé sérémoni lé méyèr ke kan ou fé kaz ? Ben, parske li lé béni. Ah, sé pou sa alor. Li lé béni. Dakor alor. Sé pou sa, ma zamé poz amoin la késtion, mé mintnan mi koné. Hein, mèrsi bien alor. Ben, de rien, monsieur, tous les plaisirs étaient pour nous. Ah bon alor, OK. Alor, konmsa, ou la manzé ? Oui, donk, ou té invité, manzé, ben, la, nou manz in ti pé. Ah. Ben, di amoin in ti pé. Poukoi ke manzé sérémoni tamoul, hein ? Oui. Sérémoni malbar. Oui, sérémoni malbar. Voilà, hein ? Ouais. Poukoi li na méyèr gou ke kan ou fé kaz ? Pourtan, ou mèt lé mèm zépis. Ou mèt mèm zépis, mèm ke par koté. Ah. Mé le gou lé bon ke par koté. Mé sé vré ? Ah, ben. Banna di parske manzé isi lé béni. Mi pans ke li zoué son rol, hein. Ouais. Ben, manzé té bien bon, manzé padèl. É apré, na lanbians de la sérémoni, tousa ki fé ke le manzé lé méyèr, non ? Oui, osi. Ouais. Mi pans, mé apré, mi koné pa si ankor nou la fin. Ouais. Mé le manzé atèr, finalman, lé bon. Parske li la manz in ti pé tar osi, hein, gèt la 3 zèr pou manzé, hein ? Oui, donk, voilà. Pétèt akoz de sa osi, non ? Pétèt osi. Ouais. Mé donk kan pa manzé padèl, lé bon kan mèm, hein. Ouais. Manzé, poukosa ou di manzé padèl ? Sé koi manzé padèl ? É pou nou manzé padèl, konm si ou mèt padèl atèr, konm le frui. Ah. Dakor, la, mi di aou ke, kan ou mèt atèr fé in ofrann, ou mèt fèy fig atèr, mèt son manzé dovan li, pou le Bondié. Mé ni apèl sa padèl mèm. Ah, dakor. Voilà. Lé bon. Sé ke la koupé gran matin, laprémidi, ni aromèt ali. Lé bon, alor. Apré, ben, kui. Ah, ah. Voilà. OK. Bonjour, Kanal Austral. Ou lé bien ? Oui. Toi aussi, t'es venu manger ? Oui. Ah bon ? Manzé pa salé ? Ah. Bon, tu as faim alors ? Oui. D'accord alors. Bon, ben, tout à l'heure alors. OK, à tout à l'heure. OK. À tout à l'heure. Bonjour. Bonjour. Ah, ça va bien ? Ça va bien, oui. Ou na labitid de venir manzé sérémoni konmsa isi ? Ben, dizon, la, moin avèk mon kouzin. Ah. Mé abitièlman, mi préfèr vni donn in koudmin. É apré, bon, apré nou manz ansanm. Mé la, an fin de kont, la, néna in inprévi. Nou la pa gingn vni dopi le matin. Ah ouais ? Mé apré, konm sé in gran kamarad de mon kouzin, donk, li estim banna bien. É li la di, ben, alon kan mèm, alon. Ah ouais ? Alon donn in koudmin. É kan ou di in koudmin, la, zénéralman, sé in koudmin pou fé kuir oubien in koudmin pou la sérémoni mèm ? Non, ben, koudmin pou donn, ben, pou èd ashté lé zanimo, tu vois, ben, koudmin, an fin de kont, parske sa, bann zafèr konmsa, la, i fo la min, parske dopi 2-3 zour, ben, banna lé abitié, banna lé in pé fatigé, tu vois. Ouais, ouais, ouais. Donk, ben, dé shoz konmsa, i fo néna la min. I fo néna la min parske néna pou ashté bann zanimo. Mé pou ashté zanimo, pou koup le kabri, sa la. Pa koup le kabri, mé dizon, pou nétoiyé le kabri, sa la. Fo èt abitié kan mèm, non ? Voilà, tout à fait. Parske plis in kabri, lé pa doné a tout le monde, non ? Tout à fait, voilà. É sé pou sa, an fin de kont, la, ben, apré, kan ou fé in sérémoni konmsa, la, ou na dé pèrsone lé la, i plish le kabri, ou néna apré, bon, ben, apré, li sava, i ash, ou néna i nétoiy la trip, ou néna i nétoiy la tèt. Bon, apré, isi, promié foi, mon kouzin la di amoin, alon fé in tour. Mi di, ben, ma ni fé in tour, parske mi koné shé nou dopi osi, donk, ben, ma ni fé in tour. Ah, dakor. Donk néna in kamarad amoin, di amoin sa, in bon kamarad amoin, hein, la di amoin sa. La di, voilà, dan in sérémoni konmsa, néna dé pèrsone inportan, hein ? Oui. La pèrsone ki fé la sérémoni, hein, le prèt, ou anfin, sélui... Bien sûr, bien sûr. Bien sûr. Ki fé, é le kuizinié. Ah, sa, sé tout à fait. Sé normal, sa ? Ah oui, sa, sé tout à fait normal, parske, bon, ben, apré... Hein ? Sé la pèrsone. Ben oui, parske ou rann kont ou, ben, tout sa zanimo i tié, néna sa osi, hein, tout sa zanimo i tié, la. Hein. Ben, si ou la pa in bon kuizinié, la, ben, apré, mi vé dir, ben, lé zan lé la, I fo ke, kan sa va avèk, voilà, une bonne intention, on va dire que li va revenir la prochaine fois. Voilà. Sak i rès, parske défoi lé konmsa, sak i rès sé, OK, nou part sèrvis, manzé té bon, tu vois. Ouais. Donk voilà, lé trè inportan. É i paré osi k'in sérémoni tamoul konmsa, i komans le matin kan la sérémoni i komans, é i fini lorske le dernié pèrsone la fini manzé. Ah, ben oui, bien. Parske in sérémoni, sé vréman, le repa i fé parti de la sérémoni. Bien sûr. Voilà, parske sa, an fin de kont, la, parske la pèrsone li fé sa, la, li fé sa pou gingn la bénédiksion avèk Bondié, li. Sé in partaz. Mé voilà, é le pli inportan, sé le partaz. Ouais. Sé le partaz. La pèrsone i ariv la, la, mèm si li lé pa invité, la, li lé pa invité, li la ni la, resoi ali bien. Sé sa, sé avèk sa ou gingn la gras. Ah, dakor. Voilà, sé sa, parske an fin de kont, la, ben, défoi, Bondié, i anvoy zistoman pou voir koman ou resoi ali. Ben, ouais, si ou la bien resoi ali, la, sé konmsa ou gingn, bon, le bon bénédiksion. Ah, mé apré, si ou koné pa li, ou di ali konmsa, ben non, ben, finalman, ben, mi koné pa ou, non. Mé ma zamé, dan nout relizion, ma la zamé vi in moun i ariv, ben, apré, pétèt, si mon kèn néna i ariv kamarad, mé bon, la zamé u, é i égzistera zamé, mi pans, ke in moun i ariv é li rantra pa pou manzé, koi. Ah, ouais, dakor. Sa, sé, sa, sé kèk shoz. Sé in bénédiksion zordi nou la gingné, parske paré la pli, pou kan tonm, ah, voilà. Apré la pli i tonm osi, hein, é la, la pli i tonm zordi, hein. Donk, é ben, la, i di osi, kan la fine fé sérémoni, kan la pli i tonm konmsa, i vé dir, la, ou la gingn bon bénédiksion. Ouais, bon bénédiksion. Ah, oui. Sirtou ke isi, dan le sid, lavé bezoin in ti pé. Ah, ben, ah oui, parske la, la tèr lé sèk. La tèr lé sèk. Ah, lavé bezoin, lavé bezoin. La, an fin de kont, mé nou la gingn tout, la. La, nou la ni, bon, nou la pa gingn asisté a la sérémoni, mé bon, la, nou la ni, la gingn in ti pé la pli, dan linstan, nou la manz in ti pé, é pi, bon. Dakor, alor. Nou la pa vi koman i pasé, mé moin, sirtou, la bien pasé, parske sa, i san sa. I san sa. I san. Ah oui, kan ou ariv, i san si la bien pasé. Dakor. É bon, alor, OK. Kosa ou manz la ? Ben la, pou moin, in ti pé kabri masalé. Ouais. Avèk koi ? Ouais. Koi fri. Eh, sé koi le ti kari la ? Ben, mi koné pa, le ti kari. Ben, banna i vien doné la, i apèl sa ti kari. Mi oi dan sasièt la. Ben, la ti kari dan. Sé koi ti kari ? Ti kari kasèt dèrièr pou manzé sa. Ah, sé donn pa tout le moun sa, alor ? Non, i donn pa tout le moun sa. Ah. Ben, in pé spésial. Ah bon ? Ben. Testicule de cabri. Oui, on va dire ça comme ça. Ouais, le grin de kabri, koi. Oui. Ouais. Ou pé antann, ben, sa mèm. Ah bon ? Ah, dakor, alor. Ben, mé sa lé bon, sa. Lé bon ? Ben, moin, pou gouté, si gouté moin. Ouais. Donk, lé bon, non ? Lé bon, i paré, i soign tout maladi, sa. On diré, ben, i donn la fors osi. Ouais. Ben, i donn in pé lénèrzi. Lé bon, alor. Ben, OK. Ouais. C'est du sang neuf. Ouais. C'est du sang neuf.